Kia hio kōrua ta'ato'a te mau mahiŋo o te kāiŋa nehe-nehe nei ko Te Pito o te Henua. 'I 'aŋarinā mahana pae, 10 o Vaitu'u Nui o te ta'u 2026, he tātara atu a roto i te vaha nei o te Mata o te Rapa Nui i te kōrua parau 'āpī. 'I 'aŋarinā e te hua'ai o te kāiŋa, 'i te hora o te hora kai tūma'a, te tātou mau taŋata o te mataroa ko oho atu 'ā rāua ki te hare o te Koro Nui o te Vaikava mo mahia i te maqueta o te Vaka Rapa Nui. 'O ira e te hua'ai ē, he vari tātou māta'ita'i. Con una mirada y rescate al pasado, con una embarcación que se ocupaba antiguamente y una nueva, es que fue presentado el proyecto Vaka Rapa Nui, que consiste en la creación de una embarcación que servirá para fines educativos y para navegar. Todos los detalles en el siguiente informe. 'Iorana te hua'ai. Bueno, 'i 'aŋarinā mātou i piri ai ko te nu'u o te Marino. He ma'u mai 'ā te comandante en jefe i te plano o te Vaka Rapa Nui. He me'e nei i poreko ai, mai te hora ra'e o'o era mātou 'i te 2018. Consejo ra'e era i noho ai haka topa i te mana'u mo aŋa o te vaka mo hāpī o te tātou taure'a-re'a, mo e'a mo ha'ere haka 'ou 'i roto i te ao roa era o te Moana Nui a Kiva. 'I a me'e nei, he haka paka a au i a Sergio Teao Atamu. Ko ia te kope i noho ai, taure'a-re'a 'i rā hora, e mana'u era, e haka piri era, e 'a'amu era mo aŋa o te vaka tapu rapa nui mo ha'ere haka 'ou tātou 'i roto i te moana nui. He oho ai pa'i ia, he aŋa i tā'ana maqueta, he piri ki te kope era ko Rumpi. Ko titika 'ā mo ha'amata rāua mo aŋa i nei aŋa, i accidente rō ai pa'i rāua, a ia ko 'ite 'ā kōrua i me'e era he mate 'i roto i te vaikava. Pē ira tako'a te me'e nei i to'o mai mātou i haka haŋu ai mo mana'u ki rā mana'u era ō'ona, mo ha'ere haka 'ou o tātou 'i roto i te Moana Nui a Kiva, mo hāpī i te taure'a-re'a i te ha'ere iŋa a roto i te moana. Pē ira 'ā te vaka nei tako'a pa'i, nā, ta'e nō mo te aŋa era mo ha'ere tātou ki tātou ŋā ara era o te ara taimana, mo mātou pa he Koro Nui, me'e hope'a o te pūai mo ai o te tātou vaka, mo hāpa'o mai 'i roto tātou roa nei o te moana tapu o tātou, hāpī o te tātou ŋā poki, mo runu mai o te iŋo-iŋo plástico nei e ha'ere nei 'i roto i te moana nui, 'o hetu mai ki te mā'ea, ka hetu era ki te mā'ea, he tiŋi-tiŋi e te mā'ea ararua ko te vave, he riro ko te kī era pē nei ē he microplástico, ko riki-riki 'ā pa'i, e ko rova'a tātou mo to'o haka 'ou. Me'e rahi me'e i mana'u ai mātou o ruŋa i te me'e nei mo aŋa hai nei vaka. Ko 'ite 'ā pa'i tātou mo no'i tātou ki tātou matu'a 'ana ko Hau, he kī mai hai pahī nui-nui, mo ai o te pahī nui-nui, pau ri'a-ri'a, e ai te 'uahu mo here 'i ruŋa. Ia, ko te me'e ena, 'ina pa'i o tātou o nei, 'e 'ina tātou kai haŋa ki te 'uahu nui-nui mo here o rā pahī 'i ruŋa. 'O ira hai te mana'u nei i poreko ai mo aŋa i te aŋa nui-nui nei, i riva ai pa'i, he toŋa mai e te vi'e nei ko Marisa Jeremia. Vi'e nei i piri mai ki a Tuti, ki a Tuti pa'i, i a Tuti nō mai mā'ana encargado i te aŋa nei o mātou. Mo makenu pa'i ia, mo kimi mo oho mai te rāve'a. I oho era i piri era ki te vi'e nei, o te vi'e nei haka makenu i te Marino, he no'i ki te Marino, ko te me'e nei i topa nei 'aŋarinā. He aŋa mai pa'i e te Marino i te plano, ko oti 'ā te plano, hora nei, me'e toe nō pa'i, he rava'a mai o te kope era i a ia te moni mo ha'amata mo aŋa. Te Marino, i mai 'ā a rāua, te haŋa, te here mo toŋa mai i te me'e nei mo aŋa, 'ai he kimi he oho mai te rāve'a tako'a mo toŋa mai, pero e ai pa'i te moni tako'a mo rava'a mai mai haho, 'ai rā e tahi kope ko haŋa 'ā ko titika 'ā te mana'u mo toŋa mai hai tara mo aŋa o te aŋa nei. Mo titika te me'e nei e rua matahiti toe, ko oti 'ā te tātou vaka mo te tātou me'e nei e mana'u nei mo aŋa 'i roto i te moana nui o tātou. Māuru-uru. ¿Por qué cree que es tan importante dejar este legado, este Vaka Rapa Nui, para las nuevas generaciones, para los niños? ¿Por qué cree que es importante este proyecto para ellos? Bueno, te pūai o te me'e nei, ko 'ite 'ā kōrua i te ao ato'a e noho mai ena, nā te 'ino, ko ŋaro ko oho 'ā, ko haka pau ko oho 'ā i te 'ono o rāua o roto i te vaikava. Mo ira te pūai o te vaka nei mo aha, mo hāpa'o mai i te hauha'a nei o tātou o roto i te moana nui o tātou. Mo u'i pē nei i o'o te pahī i roto, i o'o te ta'e pahī i roto. A tātou, tiene tātou que hāpa'o i te 'ono nei o tātou o roto te vaikava, mo te tātou ŋā poki, mo te tātou makupuna, mo te tātou hina ka oho mai ena pē mu'a. Ko u'i 'ā pa'i me'e rahi kona 'i te henua pāpa'a, 'ina he 'ono toe pē he 'ono nei o tātou e ai nō 'ā. Ia, 'o ira, tiene que ai te tātou vaka nei mo hāpī o te tātou ŋā poki i te hāpa'o i te faufa'a o rā te tātou moana nui, 'e mo to'o mai i te iŋo-iŋo tako'a, mo haka ma'itaki i te tātou matu'a era e va'ai mai era i te kai paurō te mahana ki a tātou. Bueno, para nosotros es un orgullo como Armada de Chile y también nosotros como ASMAR, como empresa estratégica del Estado, poder participar junto a la comunidad de Rapa Nui en esta bonita iniciativa, en la cual nació el año pasado, aproximadamente en septiembre, con una idea de generar esta embarcación ancestral. Y finalmente, el desarrollo conceptual de nuestros ingenieros, por un poco más de 6 meses, se pudo concretar esta iniciativa. Era una embarcación moderna, pero con la estructura ancestral. En una, ¿no es cierto?, a las primeras navegaciones acá en esta zona, era una embarcación de 22 metros de eslora, ¿no es cierto?, de largo, de 7 metros de ancho y con motores que son un sistema ecológico, ¿no es cierto?, con motores eléctricos. Así que realmente un orgullo nosotros como Armada de Chile poder aportar esto a la comunidad de Rapa Nui. Vaka Rapa Nui! Te comandante o te mataroa te 'īŋoa ko Fernando Cabrera. Nā tātou pa he nūna'a o te Mata o te Rapa Nui, ko vānaŋa-naŋa 'ā 'e ko 'ui 'ā ki a ia pē hē tō'ona roa 'i ruŋa i te kāiŋa nei ko Rapa Nui. 'O ira te hua'ai o te kāiŋa, mai ki oho tātou ki haka roŋo. 'Iorana, primero que nada. Bueno, me siento tremendamente feliz y satisfecho. Feliz porque la verdad es que esta es una iniciativa del Koro Nui o te Vaikava y que nosotros como institución abrazamos porque Rapa Nui es importante para la Marina de Chile y es importante para nuestras tradiciones y también para recabar y buscar en el fondo de nuestro corazón la navegación ancestral y aquello que identifica a este pueblo tan preciado por nosotros. También muy satisfecho porque nuestros ingenieros de ASMAR han logrado un diseño fantástico que conversa y recoge todas las medidas medioambientales y además permite poner a disposición con la modernidad de la ingeniería en una embarcación, un vaka Rapa Nui en este caso, para poder soñar con proyectarlo y concretarlo. Hoy día entregamos una maqueta, los planos y el diseño. Ojalá que mañana con la voluntad de la Armada, de particulares, de privados y del Koro Nui o te Vaikava lograr el financiamiento para construirla y después hacer lo que queremos hacer: enseñar a nuestros niños, a nuestros jóvenes de Rapa Nui y también a aquellos compatriotas del continente que quieran abrazarlo, ojalá sean invitados para abrazar esta tradición polinésica tan maravillosa que nos conecta con nuestro océano. Justamente le quería consultar acerca de eso, la importancia que tiene pensando en las nuevas generaciones, en este vínculo de la gente de la isla con su propio mar y cómo ustedes participan y se vinculan en eso mismo. ¿Qué tan importante es para la Armada de Chile tener esta conexión y dejar este legado, digamos, para las futuras generaciones? Bueno, primero es súper importante escuchar. Yo escucho a Rapa Nui hablar, al Koro Felipe y a otros, ¿cierto?, a Lynn Rapu, de volver al mar, volver a navegar, volver a lo ancestral, porque ello permite conectar y darle propósito al futuro, sin duda. Eso lo tienen que conocer nuestros jóvenes, nuestros niños, y como marino, como navegante, no puedo sino estar en absoluta comunión con ellos. Es súper importante, es relevante conocer sus raíces y proyectar en el futuro. Aquí, hoy día se ha hecho un acto muy emotivo, muy hermoso, donde vemos hoy día el pasado a través de un vaka polinésico antiguo y vemos el futuro con un vaka moderno, actualizado, pero las raíces son las mismas. El fundamento y la tradición es lo que subyace en el corazón, en el mana del navegante, del polinésico y también del marino chileno. Parte de esa misma responsabilidad que tiene la Armada con el pueblo Rapa Nui, con el territorio, consiste en los vuelos que realiza el P-3, ¿cierto?, para ver y vigilar el mar y estas amenazas que constantemente están. Si nos puede hablar con respecto a eso. Sí, me gustaría señalar dos cosas. Lo primero es la Armada siempre ha estado unido al pueblo de Rapa Nui y queremos manifestarlo hoy día más que nunca, estar muy, muy cercano. Esto es una tradición que recibimos ya desde nuestros ancestros, Policarpo Toro Hurtado fue un marino que nos dejó hoy día, lo leemos hoy día, como la oportunidad de conectarnos hacia el Pacífico a través del Rapa Nui y abrazar al pueblo Rapa Nui, por tanto. ¿Cómo lo hacemos hoy día? Bueno, con diversas formas. Primero, con la conectividad. Antiguamente los buques de la Armada eran prácticamente de los únicos que llegaban a la isla. Hoy día tienen servicios particulares y privados, pero seguimos estando presentes para traer al pueblo Rapa Nui la conectividad, la logística necesaria, y estamos presentes en ello. Y lo otro es a través de la vigilancia de los espacios marítimos. Lo hacemos a través de aeronaves, fiscalizaciones pesqueras, traemos justamente al OPV Toro, que en realidad hace un esfuerzo importante junto con nuestras aeronaves P-3, para vigilar y para proteger y para impedir que se haga pesca ilegal o que circulen tráficos de droga hacia y desde Oceanía. Así que es un trabajo mancomunado para la comunidad, para nuestro espacio marítimo, pensando en un Chile siempre tricontinental. En ese mismo sentido, ¿qué mensaje usted le daría a la gente de acá, a la gente de Rapa Nui, acerca de este vínculo entre la Armada, entre la comunidad y toda la isla? A nuestro querido pueblo Rapa Nui, con mucho respeto, con mucho cariño, le quiero manifestar que la Armada de Chile ha estado siempre con usted, va a estar siempre, nuestro corazón, nuestra voluntad está para avanzar, para estrechar lazos fraternos y mirar el futuro con optimismo y en nuestro océano. Nosotros mostramos nuestra voluntad, la ofrecemos, esperamos un abrazo. 'I 'aŋarinā te tātou taŋata periorita o te Mata o te Rapa Nui, ko Irdan Hei, ko vari atu 'ā ia ki te ara era o Hotu Matu'a, 'o te ai ko ha'amata 'ā te aŋa mo haka tī-tika 'i rā kona. 'O ira, mai ki oho tātou ki haka roŋo. En este mismo sector ya se realizaron y se están realizando las obras de mejoramiento de los caminos que van a continuar por todo el fin de semana. En 24 horas están los puestos acá para poder dirigir el tránsito y de que esta manera se puedan continuar las obras ininterrumpidamente. Desde aquí les comentamos y les mostraremos imágenes con respecto a los trabajos que se están realizando y todos los detalles que necesitan saber. Bueno, como pueden apreciar, se ha estado realizando trabajo en el tramo comprendido entre la torre control y Hakapiri, en donde se ha estado realizando levantamiento de la carpeta, retiro de lo que es el material de solera, y en este momento se está haciendo reciclado y posterior a eso una imprimación. Luego en la tarde se va a realizar el tratamiento superficial simple, que consta con verter material de grava de 3/4 y sobre eso una lechada asfáltica. Principalmente, ayer notamos que pasaron muchos vehículos comprometiendo la integridad de las personas que están aquí resguardando, si pueden ahí filmarlo, que están resguardando el tema de la señalética del tránsito, entonces hay que tener ojo con eso. Y no queremos entrar en un tema con Carabineros para que ellos nos apoyen el tema de resguardo, sino que tomen conciencia la comunidad de que se está haciendo un trabajo en beneficio para nosotros mismos, ¿ya? Aquí no se está leseando acá ni nada por el estilo. Entonces, un llamado nuevamente a la comunidad que tomen conciencia, que respeten la señalética, la velocidad máxima de tránsito en el lugar de trabajo, que son 20 kilómetros por hora, y respetar también a las personas, que son los mismos Rapa Nui, que estamos ahí tratando de avanzar toda esta obra. Y en cuanto al plazo, bueno, tentativamente se iniciaba el día martes, pero por las condiciones climáticas se tuvo que postergar para el día miércoles, por lo tanto mañana debiera estar, mañana sábado o pasado para el día lunes, debiera estar concluida las obras de cancha de prueba del reciclado. Un saludo cariñoso a la comunidad, independiente del tirón de oreja que de repente hay que hacerlo y, bueno, decirle sobre todo a los jóvenes, porque ayer noté muchos jóvenes que pasaban en moto, incluso hubo un riesgo ahí de accidente y también varios vehículos de gran envergadura que también provocan cierto riesgo al momento de circular con alta velocidad. Extendemos el llamado a la comunidad para que circule con precaución debido a que las obras son muy importantes y ya han ocurrido algunos accidentes que hasta el momento no han sido lamentables. Circular con precaución y respetar también a las personas que están con la señalética es lo más importante para tener un buen camino y no lamentar ninguna pérdida. 'E 'apō, e te hua'ai o te kāiŋa, mahana hopu, he ha'amata haka 'ou te kori piroto o te tātou ŋā poki o te kāiŋa. ¿'I hē? 'I Koro Paina Kori. 'O ira, e te hua'ai ē, ka turu kōrua, ka māta'i-ta'i, ka rotu-rotu ki te tātou ŋā riki-riki ka ko-koa mai ena 'apō mahana hopu. 'O ira, mai ki oho tātou, e te hua'ai ē, ki māta'i-ta'i. 'Iorana kōrua ta'ato'a, estamos muy felices de comentarles que este sábado volvemos a retomar las fechas de la Liga Infantil de Fútbol, desde las 9 hasta la 1 de la tarde. Esperamos verlos a todos, toda la familia, ahí la barra apoyando a los chicos que están jugando. Recordar que esta Liga Infantil comienza en la sub-9 y termina en la sub-15. Así que los esperamos ver este fin de semana de nuevo en la cancha. 'E 'i te hora nei, e te mau hua'ai o te kāiŋa, he vari tātou he haka roŋo i te tātou maire o te 'aromāhuta o te motu nei, ko Te Pito te Henua. Te maire mo te Mahana Hopu 'e mo te Mahana Tāpati. Te Mahana Hopu, he puru te raŋi 'ua i te ra'ā, e tano nō mo hoa mai o te 'ua. Te ve'a-ve'a, mai te 21 ka tu'u rō ki te 25. Te tokerau, ka puhi mai ena mai te 14 kirometera ka tu'u rō ki te 16 kirometera i te hora. E 8 te pūai o te ra'ā. Mo te Mahana Tāpati, he e'a mai te ra'ā. Te ve'a-ve'a, mai te 21 ka tu'u rō ki te 25. Te tokerau, ka puhi mai ena i te Mahana Tāpati mai te 12 kirometera ka tu'u rō ki te 14 kirometera i te hora. Ka 8 te pūai o te ra'ā. 'O ira, e hāpa'o kōrua i a kōrua 'ā. Te tai mo te Mahana Hopu. Te tai u'a, hora 1 ka 45 minuti o te popohaŋa. Taka-taka, 73. Te tai pāpaku, hora 7 ka 18 minuti o te pō'ā. Taka-taka, ka 34. Te rua tai u'a, hora 1 ka 35 minuti o te ahi-ahi. Taka-taka, ka 89. 'E te rua tai pāpaku, hora 8 ka 17 minuti o te pō. Taka-taka, 32. Te mā'eha ra'e o te tātou ra'ā, hora 6 ka 45 minuti o te pō'ā. Ka mo iko, ka iri mai ena te ra'ā, hora 7 ka 31 minuti o te pō'ā. Ka topa ena te ra'ā, hora 7 ka 7 minuti o te ahi-ahi. Te māhina ka e'a ena, hora 1 ka 40 minuti o te popohaŋa. Ka topa ena te māhina, hora 3 ka 36 minuti o te ahi-ahi. E mana'u kōrua i te 1 mahana o Vai Tu'u Potu, te māhina 'Omotohi. E te mau mahiŋo o te kāiŋa, nā ko tu'u mai 'ā ki roto i te vaha nei o te Mata o te Rapa Nui a Māmātia Hapatita Tepano, he vi'e mā'ohi o te kāiŋa nei ko Rapa Nui. 'Iorana koe, Mami ē. Pē hē koe? Nehe-nehe. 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 Haŋa au mo 'ui atu, mo haka 'ite ki te tātou mahiŋo e māta'i-ta'i mai ena i te kona hare era, pē hē te roa nei i ha'amata ai 'i roto i te te'ata mo hāpī mai 'i ruŋa i te rā'au tupuna. Me'e ra'e ki a kōrua e te mau mahiŋo ē, e māuru-uru atu a au ki te nu'u ena e o'o mai ena a roto i te redes sociales, mai haho 'o mai ruŋa i te motu nei, e māuru-uru mai ena. A au he tāvini, 'e mo te tāvini e ma'u i te aŋa pe mu'a. ¿Mo aha? Mo noho 'i ruŋa i te motu nei te 'ite 'i roto o tō'ona taŋata. Te aŋa nei ta'e o 'aŋarinā, ko ma'u ko oho mai era 'ā e au, ko rahi 'ā te ta'u. Ka 21 matahiti ō'oku e ma'u mai nei i te aŋa nei. 'I tu'a i a au e 27 ō'oku ma'ori mahia mai i te rahira'a o te 'ono nei, tā'aku he haka hoki ki tō'oku taŋata 'e ki tā'aku ŋā riki-riki e noho mai ena. 'Ina kōrua ko rehu, pē ira 'ā e te poki ē ki a koe, pa he matu'a 'āpī o 'aŋarinā. A au pa he hōnui ō'ou, he kī atu a au. Te piru hope'a e noho mai ena nō te nehe-nehe, he ŋā poki nei o tātou. Ka ai atu a mātou pa he pa'ari ko hape 'ā i te mātou ta'u. Me'e a kōrua 'i 'aŋarinā he rori mai atu a mātou, he u'i e hia. 'Ī a au e uŋa atu ena i te roŋo nei ki a tātou ta'ato'a pa he mā'ohi. Ka u'i, ka uru ki roto kona, e ai rō 'ā ka tataku e hia tātou ŋā poki mā'ohi 'i ruŋa i te motu nei. 'Ina kai 'ite 'ā. Tu'u te nu'u, kī mai 'ā, e toru nō tātou hānere, 300 tātou. 'Ina kai 'ite mo pāhono atu, ni mo rara, pē hē mau tātou e noho atu ena 'i ruŋa i te tātou motu. Ko meme-meme 'ā, 'e 'o ira tā'aku haka hoki atu a roto i te tere 'ata o te Mata o te Rapa Nui ki a kōrua. 'Ina kōrua ko rehu, te me'e nei he 'ono, te me'e nei he mahia, te me'e nei e te poki ē, e to'o, e ma'u, e aŋa i te kona hare era. 'Ina e tahi tara, 'ina tētahi rāve'a nā 'i muri i a koe 'ā. Māuru-uru ki tō'oku hokorua i aŋa mai nei māua i te aŋa nei. 'E mo hāpa'o 'i roto Mata o te Rapa Nui, pe mu'a ka oho ena he noho 'i roto i te rāua papa o te hāpa'o i te aŋa. Paurō te Mahana Pae, kai 'ite mai au hora aha. ¿Ko 'ite 'ā koe hora aha? Hora 9 'e te 'afa. Ki oti te parau 'āpī. Ki oti te parau 'āpī, ha'amata rō 'ai te te'ata, vai rō te 'īŋoa. Hoki ki te Aka. Ko te nehe-nehe. Te tae'a iŋa o te aŋa nei mo tu'u ki te roa nei, ko ma'u ko oho mai era 'ā te roŋo, mai tū matahiti ena i haka 'ite mai ai e te pū'oko haka tere o te kona nei. Mai te kona nei ki te Radio Manukena, mo aŋa i te rāve'a mo tātou, mo 'a'aru i te tātou aŋa. Māuru-uru au ki a ia, 'e ki te tētahi atu pū'oko haka tere o ruŋa i te motu nei, i hā'ū'ū mai ai i te mana'u mo ma'u. 'E ki tō'oku hokorua, hokorua nō māua, ko ia 'i mu'a, ko au 'i tu'a o te aŋa nei. Ia, nehe-nehe te aŋa, nā kōrua e take'a rō, 'e mo ai o te, ta'e te me'e mo haka 'ino. Te me'e e u'i nei, mo to'o mai i te 'ite, mo ma'u e kōrua mo pa'i-pa'i, mo ma'u ki te kōrua hare, 'e mo aŋa 'i ruŋa i te kōrua taŋata, 'e 'i ruŋa i te kōrua ŋā poki e te poki ē. 'Ina ko rehu. He tāvini mo mahia atu i te aŋa. 'I roto Mata o te Rapa Nui, mahana pae, ki oti te parau 'āpī, paurō te mahana pae, mai te 'āva'e nei ki te tomo iŋa o te matahiti. Hoki ki te Aka, 'ai ko kī 'ā. E u'i tātou, e 'aru-'aru mai te tātou aŋa, e pa'i-pa'i, e 'a'amu 'i roto i a tātou i te hua'ai. Kai oti 'ā te aŋa nei, ka oti nei te me'e nei o te rā'au, he teki au ki te roa o te kai. Ki oti te teki o te roa ki te kai, teki au ki te roa era e kī era kuhane vārua. Ta'ato'a me'e nei ia e tahi nō 'ā, te me'e haŋa he va'ai tāua i te hora. Ha'aoroma'i mai. Au me'e kī te parauti'a 'a mu'a, e ko haŋa mo kī a tu'a. No, ko tano riva-riva 'ā. Haŋa 'ana a au mo haka 'ite atu, e te hua'ai o te kāiŋa, he te'ata Hoki ki te Aka te 'īŋoa, nehe-nehe te 'īŋoa, te vaha nei i va'ai mai e māmātia Hapatita mo hāpī mai ki a mātou ta'ato'a pa he hau mā'ohi rapa nui i te rā'au tupuna. 'O ira, haŋa 'ana au mo riva ō'ou mo 'aroha ki te hua'ai o te kāiŋa, 'e ka mao ena tātou parau 'āpī 'i te hora nei, he oho tātou he vari, he māta'ita'i i te te'ata 'āpī. 'E pē ira tako'a 'ina kōrua ko rehu. 'I roto te taimana o te mā'ohi, 'ai ruŋa era ki te pini-pini o te taimana, he 'aroha au ki te tātou taina ta'ato'a o te Porinetia. E teki rō au ki rā ŋā roa tako'a, e rara rō mai ai te tētahi rā'au, mai ira i tu'u mai ai ki ruŋa i te motu nei. 'I roto te rahi o te māhuta, 'i nā e kōrua e take'a rō, 'o tuhi-tuhi rō mai kōrua i a au i te ara, i te roa era o te me'e ko oho mai 'ā mai Tahiti. Ha'aaura'a, noni, tamanu, 'e pē hiva 'ā tētahi me'e atu. Mo 'aroha ō'oku ki a rāua ki te taina mā'ohi o te ao nei, o roto te taimana o te mā'ohi. 'Aroha nui ki a kōrua ta'ato'a. Ka 'aroha ki a kōrua o te Porinetia, hai haŋa, hai nehe-nehe mai Rapa Nui. Mo teki mai e kōrua mo u'i 'i roto i a mātou, te mā'ohi o Rapa Nui, 'ī a tā'aku rāve'a 'āpī o te matahiti nei, nehe-nehe te 'īŋoa ki Hoki ki te Aka. Nā kōrua ko ŋaro'a, e te hua'ai o te kāiŋa, nā ko mao 'ā te tātou parau 'āpī a roto i te vaha nei. 'Ina kōrua ko tere, māta'ita'i nō mai kōrua 'i roto i te tātou Mata o te Rapa Nui mo haka 'ite atu i te rāve'a hauha'a nehe-nehe o roto i te roa ta'ato'a o te tumu o te Hoki ki te Aka, 'e pē ira 'ā he rā'au tupuna o tātou o te motu. E tahi ha'i, e tahi 'aroha nui-nui tetu mo kuā koro, mo kuā nua, mo tātou ŋā riki-riki o te kāiŋa nei 'e mo kōrua ta'ato'a. 'Iorana, māuru-uru.